का कही हमरा करेजा दल दर के, दिलवा ले गईले राजा बोतल में भर के। ई के फोन नए नंबर से लगाई दे हो। अरे रुक जा, टनटनात हउ। हेलो। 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 अरे करेजा। हेलो। चिन्हू नाइ? अरे ई कई नंबर से तू फोन करत है यार? अरे हमरे रिचार्ज नाहीं है, जिही मिल जाती है कि तोहे बिना एकदम आकुल बेआकुल भर रही थे। हाँ, हम तबे तो कही तोहरे नंबर फोन लगावत, तोहार नंबर काहे बंद बतावत है? आज ड्यूटी छोड़ दिया, रूमवे पे क्यों नाहीं रहे, सारे सब गए रहन ड्यूटी पे, हम सोचे तोसे बतियाबे, देखा मार बढ़िया से। तो फोनवा के कर पाया? कौनो सौतीन के तो नाहीं मिल गया? पगला यही का, तुम्हें छोड़ के हमरे पास के बा? मेहरारू के तो नाहीं मानित हम। मनबा कैसे? हमरे होते हुए हम माने देब तब तक? नाही, नाही, मानब ना हम, तोहई छोड़ के हम केहू के ना मानब। आओ बताओ, खाना ना खाओ? हम, हाँ, का खाना खाया यार, इतना दिन हो गए तोहसे मिले, और तू अउतो ना आई है गाँव, और दिमाग खराब करत है और ऊपर से। बाऊ, अच्छा कहे थी एकदम गदरान होबू, एकदम मस्त खिली होबू ना। हाँ, तो आवा खुद देख ला ना, हम का बोली? तू तो यार एकदम से ऐसे नंगा बोल देता कि पूछा मत। अब का करी, यही आदत बा, तोरे से खुल के रही थे तोरे सामने में। जानत हो। और बतावा यार, कुल छोड़ा, कहिया अउबा? बस जान ला, हम अब तोहई सरप्राइज देब, जान ला, कब आइ जाब, कब नाइ आइ जाब, कोनो गारंटी नाइ बा। पक्का? पक्का। बिना बताए जिन आवा, ऐसा न हो हम नैहरे चली जाई। अरे नैहरे कैसे जाबू तू? अच्छा सुना, का? पगला सरवा त नाई तोहार आदमी है? नाही हो, हैं त नाई, गहन बजारी यूरिया नहीं। हाँ, सरवा नीक बटबे नहीं करा, बार झरि के मुड़े के। हमार तोहार जोड़ी होत जम्बो करत। बतावा, तोहरे घरे वाले बेले के साथे अनार भेज दिहन, का शोभा कटहर दे सरवा? यार, हमरे सामने ना हमरे आदमी बेइज्जती मत करा, ठीक है? हमार तोहार रिश्ता एकदम जोड़ी, हमार तोहार जमत। अच्छा सुना, पहले एक चीज और, हमके एक पहले चुम्मा दे सरवा, 3 दिन के बाद मिलता है। हम ना देबई, हमें जोन इतना दिन तड़पाया है ना, ओकर सजा मिले तो। अरे करेजा, साड़ी, सूरत वाली साड़ी ले आई तीन ठे, पहले चुम्मा दा सट से। हम ना देबे, तोहे लेखो ले लिया, हम देब तो इकट्ठा जब हमरे लगे अउबा तब। अच्छा रुका, सुनत रहा। मुआ। मुआ। अरे बस। मुआ, मुआ, मुआ। आनंद आइ गा बा, आनंद। खुश जाबा अच्छा, फोनवा में अच्छा, का? सुना, हेलो, हेलो, हेलो। का, का? रूम पार्टनर आवत सरवा, संकाय जाए। चला ठीक, और हाँ, सुना। हाँ। नंबर डिलीट मार दिया, ऐसा ना हो वो परेशान करे तू, हम, ठीक, ठीक बा, ठीक बा, ठीक बा, ठीक बा। एक तो भाई दूसरे दूसरे नंबर से फोन करत हैं और हमें डरवाए देत हैं। तू आ जाता राजा तो ठीक रहत, हम तो अपने आदमी से ना एकदम परेशान होइ चुकी ही। हाँ, अब हाँ कुछ बोलत कहीं, अरे चुप रहा तू। ऐसे मेहरारून ले जाए भागी, पूछा मत। फिर लगवाइ लेथे। अब के फोन टनकाई दिए फिर? फिर भाई कोनो नया नंबर से आई है। हेलो, हेलो। हाँ, हेलो। यार, तू कितना नंबर चेंज कर रहा है? यार, तू चीन्ह नाई पावत हउ। अच्छा, तू है का? हाँ। ऐसा रुका, रुका रहा, हमें लागत ना। कहो, के के कहत हो? और के बा का? कहाँ? एक मिनट रुका रहा, रुका रहा। अरे रुका रहा बा। हेलो। हाँ। अरे बोलबू तू? तू रुका रहा यार, अब हमें बर्तन माजत है, अचानक में बन के पीछे आइगे ना, तो होइ जाए बवाल। बर्तन माजत हउ या कब्बे बता, एकवा मोबाइलिये सरवा गवा चार्ज में लगाई दे, हम पाए एक जने आई गए और उनका मोबाइलिये पाई गए। तू 50 जने के नंबर से फोन करत ना, हमें डरे लागत रहा। अरे डर मत, घबरा मत, सब दोस्त यार हन, तो जाने न पइहीं सारे। अब बोला, का बात है? तू बताओ, चुम्मा हमके अपने तरफ से देबू ना पहले? चुम्मा लेबी ने फोन किया का? औ का, पहले एक चुम्मा तो सट से दे, अउ सुना पहले, हवाई जहाज से आज आवत है। का कह दी है? मिलइ, मिलइ तोसे। सच्ची? सही में। अगर देखा, मजाक करत होबा ना तो हमें बिल्कुल पसंद नाही भी। अरे करेजा, तोहार कसम झूठ मूठ नाय खाइत। मेहरारू होत तो झूठ मूठ कसम खाई ले, तोहार हम कसम झूठ मूठ खाबइ न करबइ। हाँ, उ त हमें पता है। मेहरारू न रहे चलिए, तू न रहबू तो हमार जीव सुखाई जाए। का करब हम अकेले जी के? तो फिर कितने बजे तक आ जाबा? अच्छा पहले सुना। हाँ। 1 घंटा हमके लगे सट से, के चुम्मा सट से दे, मीठ मीठ वाली त महीन चुम्मा। नहीं, हमरे लाज लागत बा। दे, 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 सुना। नहीं, हमरे लाज लागत बा। अच्छा, हम दे? हाँ। मुआ। अरे मेरी जान, ठीक, अच्छा रखी तब? हाँ, हाँ, ठीक है। हाँ, ठीक बा, आई लव यू। और सुना, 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 सुना। हाँ, बोले। कब तक घरे आ जाबा? अरे घरे, हम 1 घंटा भाई आवत, तो वही जोनहरी में आव मिले। अच्छा। जवन जोनहरी सामने बोए हो, ठीक बा? चला, ठीक है। ठीक बा, ठीक बा। ठीक, बाय। ठीक। बाय। बाय, बाय। ज्यादा खेले तो नहीं, जान देंगे। चलिए, हमार फटाफट काम कर ले। अरे यार, इतना ऑर्डर हुआ था, कपड़ा लत्ता धोवे पड़े, उ कुल धो ली, बर्तन धोवे पड़े भी, कुल धोए होइ ली। अब 1 घंटा में आ जाए फट से, मिले में बड़ा मजा आए। इतना कुल ईटा माटी छोड़ावे के बा और ईटा समकियावे के बा। एक जने आयन है तो पता नहीं कहाँ निकल देहेन घूमे, ना कहीं घरे कुछ काम धंधा करवाई लेवा करी, कुल हमरे भरोसे छोड़ के चल देहीं। इनका तौ नाई समझ में आवत, कन्नी कितना अकेले करबई, वैसे पर अकेले कही थी ना, कहीं जौन 10-20 दिन अभी तो चलते ही घरे, संगे ला काम धाम करवाई लेवा करी। अरे हमारी माई। हेलो, अरे करेजा, अउ तू भाई, तोहरे जोनहरी म आइ के बैठ गई सट से। हाँ, पहुँचत हउ? आवा सट से, आवा। हाँ, आवा गोरिया, आज इही में मजा लूटल जाई। अब आए, आज मिले मतलब, बहुत दिन होइ गवा मिले राजा। मजा तो मजा आएगा, आए हाय। का भैया? का यार? कैसन जोनहरिया खेतवा में बैठा है यार? अरे यार, जोनहरी कहे रहे उनके चच्चा के दे भी दे, उहे उनका बुढ़ऊ बुलाए रहन। चच्चा के दे भी दे कह रहा है, चच्चा से ले भी दे। ले भी दे। ले भी दे। अबे भाई, उतना जोनहरिया। नाही, कतउ कतउ बा, जा, जा, जा। कहाँ जा भाई? भैंस लेके आए रहे। चला ठीक है, जा तब देखे। परी हमार भैंसिया। जा। लेकिन यार, कब आया है तू? भाई साहब, हमके आए 1 हफ्ता होइ गा भाई, देखा। 1 हफ्ता हो गया? हाँ। लेकिन यार, भौजी बताइन तो ना आई है। ना बताए होए, जा, अच्छा जा, तोहें लेट होत होए, हम चलब घरे, जा ना, जा। कुछ कलाकांड इतना अरे भाई साहब, छिनरा बहतरा है का यार? अरे नाही, कबहू जाने तो ना है। तब ये शंका रेले है। अच्छा, देखा तई भाई यार, एकदम सज बज के यार, जोन्हरिया ए, मनका पैंट पहने है, शर्ट पहने, मनका सज बज के। जा, जा, ठीक बा, जा। अरे, अरे, हट। जा, जा, अरे, जा। हम भैंसिया पर जा, जा। ए, सार पगलन, यहाँ ना मिलब, एहर मिलब, जौने अंते देखाबो न कि सार भैंस चरावे गा बा। अरे, करेजा, अइबू तू कि हम यहाँ एकदम सुखाई जाब, तब अइबू? एक तो सब पगला सब एक लड़िका आई रहा उनकर। आवा तुरंत, आवा तुरंत। कहाँ बाटिन भाई? ते बर्दाश्त के बाहर, आउट ऑफ बर्दाश्त होइ गया बा, बर्दाश्त बाहर, बहुत दिन होइ गया मिले। सरवा अगले साल आ रहे तबही मिला है ओसे। आज है धीरे धीरे 1 साल होइ गया, 1 साल 10 दिन। कहाँ बाटिन, ना आवत है? जवन सज बज काहे करे जात, मिला तोहसे चाप के रकम पूरा। अरे, हाय, हाय, हाय। कैसे है? कैसे है? कहाँ रह गइ रहउ? का पता है, घरा सब रहे, एक नाते माई नाई पावत रहे यार। अपना धुनान होय, तेखे सरवा भैंस चरावे रहा, उनका लड़िका कहे, तो इहाँ का करथा? हम कहे, सारे उनका बाबा बोलाए रहन, जोन्हरी देवी दा, बहकाए दिया। हमरे सब बुद्धि पे ही। और तोहरे बुद्धि पे ही सब, वही तो होश दिए जाए। कौन है? ये तो एक कौन है? चोरन का 18, छिनरन 36, दुगना बुद्धि होत है। तो तू कहाँ है? सरवा। ये के चक्का मारत यार? नहीं मारत है, ई सरवा नीमी को था गिरा है। ये के चक्का मारत यार? अरे शांत रह तू, चक्का मारत हैं, चक्का अउर बताओ। कैसे रहे? ठीक बाटा, पहिले गले मिले, बहुत दिन बाद मिला है यार, ये आए है, बहुत मजा आवत है। हाँ, हाँ, कैसे गन्हात है यार? अरे, परफ्यूम मारे है, ट्रेने में आए, गर्मी लगत होई, ऐसे गन्हात होई। और बतावा, का हाल बा? बस ठीक रहा, तुम्हें बिना कुछ अच्छा ना आ रहा यार। तोहइ बिना हमहू कुछ अच्छा ना लगत एकदम से। तू अपने मेहरारू पाइ जाथा त हमें भुलाइ जाथा। अरे मेहरारू, मेहरारू के त हमें देख उकलाई जावत है, गए घरे टेरे, जहाजे से आइन रहे, हाँ। पहुँचे घरे, हाँ। ओके बिदा लड्डू लैके आए रहे। वही बिदा पेड़ा। तब कहाँ बा पेड़ा? बा, बा। कहाँ? यहाँ से मिल के चलत हइ, देई पेड़ा। अच्छा। घबरा मत। हाँ। ओके बिदा 200 के साड़ी लेके आए, तोहे बिदा 700 के, डबल इज्जत। 700 के साड़ी पहनत है। अच्छी बताओ। का? टकलहवा कहाँ बाटे? तोहार आदमी? मार्केट गए हैं। मार्केट गए हैं ना? हाँ। सरवा अनारे के साथे बतावा, ई बेले के शोभा देत है? बताओ, हमार तोहार देत तू का कह दिया, अनार बेल तन क्या बोलत रहा? अनार बेल का, तोहार शोभा ओकरे साथे देबे ना करत, सरवा बार पूरा मूड़े के यहाँ तक झरि गा बा, जइसे सरवा चुंडाहा हमेशा से। हमारे आदमी के सामने हमारे इज्जत, मतलब हमारे आगे ना ओकर उठा जिन करा इंसल्ट, ठीक है? तू बतावा, असिला आदमी हम है कि ऊ हवइ, साफ साफ इहे बताइ पहिले। वैसे मने मने में सच बताई? हाँ। हम तो तोहई के मानी। मने में जे बसा तो वही असिला आदमी होत है, डार्लिंग। आगे वहाँ शिब्बा। बाकी उ त घरे वाले जबरदस्ती ठेल दे हन। हे भाई। घबरा मत, कोनो बात नाहीं बाटे। अब पहिले सुने। का? शांति से बैठे दे, बातचीत त घर और फोनो में हम तू कह सकित है। कहाँ तू फोन करता घरे रहे के बाद? फोन नाई करित, मेहररुआ जब हमार लगा रहत तब नाई करित, जब हट जात है हम खुद ही चला जाइत ओकरे लगे, तोहसे बतियावे बिदा। हाँ, वो तो अलगे सोइत है। हाँ। अब सोचित अगर वहाँ अकेले एक ओकरे लगे सोऊ, गन्हाबो करत है। तू देखा एकदम गुलाब के जल दइया महकत है। हाँ। अब छोड़ा पहिले। हाँ। ऐसे बातै चीत करत रह जाब हम सब, त का फायदा? कुछ जेथा बिदा आई पहिले उ होइ जाए, ओकरे बाद केथा बिना आई है? देखा ही है, मत पूछा केथा बिदा आया हउ। तू ना जानत हो केथा बिदा इतना दूर से मनई आया जाए। केथा बिना आए, हमें ना पता। किस, चुम्मा। अब किसमा? चुम्मा कहे रहू ना, करेजा, फोने में ना, सामने से लहर लगे से आ, एकदम। तो का, हम मजाक बोले रहे, तू सीरियस लेबा का? हम चला जाब। अच्छा नाही, अच्छा नाही। ना देबू चुम्मा, बता दे। नाही यार, देबई। शांत रहा न, तू बड़ी जल्दी उतलाई जात है। टकलहवा के चुम्मा, वही टकला के चुम्मा दे, का फायदा? यहाँ करवा देखा है, एकदम जंगल बस्ती रखते हैं जगह। एक बात कही? का? टकलावा के चुम्मा जब टकला देइ थे ना, तब रुपयो देत है वो। हम नाहीं देइ थे, ई कहाँ से पहिने हउ कुल कनवा नकिया वाला? कनवा नकिया वाला। मेहरारू क 200 दिहइ, तोहइ 8,500 बनवाए के दिहइ। चला, चला, चलावा। है ना, वो ना, हमरो गुस्सा लागत, मन करत छोड़ छाड़ चली जाए। ए, ना कहीं काम धंधा कराई लेवा कराई, एकदम उबियाई ना आवत हन, बस हमका। ए भौजी। का भो? कैसन मार एकदम ईंटवा गाँजि डालत हउ, घर ओर बने का? घर ओर ना बने अबे, ईंटवा गिरा रहे, कच्चा घर बने, वही हमका जोड़ देइ, ओकर बाद पानी डाल देइ, धोवा जाइ कुल मटिया साफ हो जाए। का भौजी? हाँ। भइया के कहि दे होतू, जोड़ दे होतेन। अरे यार, तोहार भइया पता नहीं, आई हन एक हफ्ता से, मगर घरे एको दिन ना आई हन। कतहुआ घूमे निकल देहन, कतहुआ, उनके आगे कुकुरो फेल हन। भेजे हउ जोन्हरी लेइ तो, और कहा तो डायलॉग हमें सुनावत हउ। के कहे जोन्हरी लेके करे, कहीं गाहे ना बहने के कहे जोन्हरी होई गयो भो? जोन्हरी ले ना गए हन? नहीं। अरे बाप रे बाप। अरे तू गोजी ओजी कहाँ लइ जात है बा? अरे ई बात छोड़ा, हम तो भैंस चरावत रहे, पहले सुने। हाँ। अरे लंगड़ काका के जोन्हरिया में बैठा हैन। उनकर जोन्हरिया में का करथन हो? कहथन, कहे ई जोन्हरी देबे के देहीं तब लइ के जाब घरे। ए भाई, उनकर लंगड़ काका के पतोह बहुत हरहट बा है, बहुत ओकर नियत नाई सही बा है। ओ, हमें लागत बा कुछ कलाकांडी बा, ही के नाते वहाँ बैठा हैन। तू देखा ना आया अरे है? अपने आँखी से देखके कहत हएन, अरे यार, हम आए हैं, त ही जोन्हरी लेबिन बोलाए हएन। तो तोरथन त का करथन? तूरत ना हुए, घेत लगाइ के बैठा हैन आलथी पलथी मार के। अरे हे भौजी। देखा, चली क्या? अरे हम ना जाब, तू जा, नाहीं कहीं नहीं। सरवा बताए से पहले बात सुना, जाइके देखा था। तू चलता ना अच्छे। नाहीं, हम ना जाब, हमें बताइ देइहीं। जा देखा, नाहीं त कुछ उल्टा पलटी होइ जाए, पछताबू तू। नहीं, हम जात है ना, रुका हाँ, रहते जल्दी हैं। जा। जा। हाँ। अरे हटा। बाप रे बाप। जा भौजी, मैं दिन बताओ। अरे करिया, हँस ले पहिले। तब का अब मैं करी? जवन कहत ही होए, न कुछ न होए। का होए? अपने बतावा, हम मेहरारू खुदे छोड़ के चला आइत ह, मेहरारू क अपने लगा जाइत माँ कसम जवन बास मारत है ना। लम्मे लम्मे रहित है। खाना भाई मजबूरी में खाइत है, ओकरे बाद जालन हम दूर दूर रहित। तोहरे आगे सरवा तू कनैले के फूल, सरवा कहाँ उठा। अच्छा, बातें करबा? गड़हा के फूल। बातें करबा कि जाई हम? नाहीं, कुछ होए। ले ले। के हऊ? कहो दहिजरू, अरे का नाती। का? कहो, कहो माई अम्मा तो है हमारे भतार मिला रहा। पागल तो ने संकंग मारी मर जाबा का? हाँ। जोन्हरी भौजी हियाँ ले आ रे। जोन्हरी ले आ रे, या कोपचवन जोन्हरी लेवाता है। अरे, ही बो जोन तोड़ा। और जोन्हरी के कहाँ भाई है भाई? आज जोन्हरी ले आया दहिजरू नाती तू? पूछा चाहे जोन्हरी, भौजी जोन्हरी ले आ रहे ना? कहो। हाँ, हाँ, जोन्हरी। ए, हम तो पहले छिनार हऊ। अरे, तोड़ा लेकिन कहे पता है जोन्हरी। ना। जोन्हरी टोवत था, कहो कुछ। का बा भौजी? कहा था जोन्हरी टोवत रहे? नहीं, ये झगड़ा लगावा है, भाई साहब। अरे, टोवत रहे, दाना ना परा, बैठ नहीं, हाँ। ऐसे से परा ना। हे भौजी, टोवत रहू कि टोवावत रहू? हम हे देखा, देवर ज्यादा बोला जिन। हाँ, का बोले ही ना? फालतू मत बोला करा। देखा, सही से रहा तू। और ये समझा कि ना, ये हफ्ता से ये कुकुरे संग रहा थे तू, लुक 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 कर। अरे, एक हफ्ता से हम घरे ना आए रे। कहाँ आए घरे? दिन रात लुकलुकात रहा दिन था। रात जोन्हरी भाई, इनका बुढ़ाऊ ना आए रहे, कहन जोन्हरी, तब वो ना आए, भौजी के भेजे हैं। लखन का कहना है, तो काली रे, जोन्हरी भौजी के भेज दे, कहन तू ज्यादा ही दे तोड़ के। और कुछ है तो जोन्हरिया ही लेत रहे। जोन्हरी, दुनिया सब जाना जोन्हरी हाँ, लेत रहे। अच्छा हूँ ना, हाँ। जोन्हरिया ही लेत रहा ना, त जोन्हरिया हथवा से ले जात, मुँहवा से मुँहवा हाँ। काट सकता है, अरे रहता है। भाई साहब, हम ना देखे का? अँखिया दुनू फोड़ देबे, नाहीं फूटी होय, ते जौन चश्मा लगावा। मार भौजी, मार, मार। ए, अरे, जिन मारो लग जाए। लग जाए तो ज्यादा मार लागत का, भतार हमार मार तोरे लागत है? तू जा। ना, ना देखा रे, जा बात दिन नहीं में। काहे मारत उनको प्रात भा का उठावत हऊ? ए, देखा चलो, दहिजरू क नाती के। मजाक करत है, घरे समझे। घरे समझब का, तो खूना खूना आँख न तार फोड़ दिए ना, कर कुकुरिया के निगाह मिला था ना, और तो हम ना जी गिराइ गिराइ मारे, बता देत है। झगड़ा मत कर तू। तू भौजी जा यार, तू जा। हाँ, जा, अब काम होई के बना, अब जा। अरे यार, का जोन्हरी ना मिला यार, चला का? बाबू वहीं तब जोन्हरी ले आओ। भौजी जा। नाइन का और कुछ है? बाबू वहीं तब जोन्हरी ले कहाँ जात हऊ रे? कहाँ जात हऊ? तो का करी यहाँ? कहाँ जात हऊ? अब जोन्हरिया ना देबू का अब? अब दूसरे दाने ना जात है, दूसरे के। ये देखा देवर, ज्यादा जिन बोला करा। झगड़ा लगावा था का यार, तू परिवार चला तू, तू चला घर तो कुछ तोय ना बताई यार, कि तू तहिरुना। फूट डाला था यार परिवार में। कहो भैया, हम जब पूछे, "भैया, यहाँ का करता है?" कहा था, "लखन काका बुलाए हैं, जोन्हरी दे।" अरे यार, बोलाए रहन भाई, तू परिवार में फूट डाला था भाई। चुप रहा यार, शर्म तोहरे नहीं आवत। शंका डाला था यार। दू दू लड़का होई के तू दूसरे के लाए, अच्छा, हाँ, देखा है नाहीं? अरे भाई, ए, क्या करें, जा, देखा। झगड़ा मत करे। झगड़ा न, लखन काका ना आयन का, उनके पतोहिया से काऊ ले आई रहे। अरे, कहो कहें। सवा का? तोहार भतार नाइब का ना टकला हवा। हे देखा, टकला वकला कहू जिन। हाँ। तोहरे लगे जात हन का? ए, तो चला। तू तो हमरा भतार लगे खुद ही है, तू ए। हमार भतार का जात है? अपने भतार के बाँध के रखा करा तब। ए। ए, आई हऊ। जा, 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 ही पड़ाका दगावे। हट जा, तू हमका छुआ जिन, त चला रुगनाती। चला, चला, चला। आई है। चला घरे। हाँ। चला भाई, काम पड़ाका बाटे। दगा जा, जा किसको तू, ना मैं जा, हम देखा भौजी के जाबा। ले आके आवत है, जा। अरे, तोरे ऊपर विश्वास ना है भाई। हाँ। हाँ, अब है हाँ। विश्वास ना है बा। चला। चला, तो बताई। नाहीं भौजी, रुका, हम और इनका बतावत है। आवा भौजी। चला। हाँ, चला। छोड़ देता हम, ले के आए भौजी को। चला, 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 चला। चला। हाँ, चला तो बताई ना, चला, चला तो हिल माती, हे माती भौजी। खाऊ ना ही ते। गइन भौजी। हे भौजी। हाँ। तो हम चल तुम्हारे संग है। बहुत लग जा रहे हैं इधर। ये तो हमारा बना बना काम बिगाड़ देना, हमारे संग चल तो, वहीं से। हाँ, काम बिगाड़ देहेस। तब तो होइ गया रहा ना। ई सरवा एतना बड़ा छिनरा बा, हम जनते ही ना रहे सरवा केतना बड़ा छिनरा बा। हम कहे कि यहाँ का करता भैया, कहत है सरवा बोलाए हैं जोन्हरी दे बेटा, ई तब बोलाए ना बोलाए रही जोन्हरी की दूसरे कुछ दे बेटा। घोर अनंत आई गवा सरवा ही बगले में कांड चलत है।